Mewinsha otoonci-kikishkaanaawaan waawaashkeshiwayaanan. Kahkina kekoon onihtaa-oshihtoonaawaan ke-kikishkamowaat mewinsha. Keyaapi ko noonkom otashiihkaanaawaan. Onihsaawaan waawaashkeshiwan. Opakociinaawaan, opahkonaawaan. Kahkina kekoon otaapacihtoonaawaa. Kaan wepinikaatesinoon kekoon. Mii eshi-maata'ikewaat. Kinwesh otashiihkaanaawaa iwe waawaashkeshiwayaan. Ociishaakwa'aanaawaa. Kahkina iwe wiiyaas otaahpinikaate. Kaawiin ehta wiiyaas. Kahkina ko taapishkoo ote', tehtikosiwak, okon. Kahkina Anishinaapek okii-miicinaawaa. Wiinan kaye. Kii-ishkwaa-oshihtoowaat waawaashkeshiwayaan, kii-oshihtoowaat pashkwekin. Mii imaa kii-onci-oshihtoowaat mahkisinan, mincihkaawanak, kahkina kekoon iko kaa-aapacihtoowaat. Mii ko ke-ishi-oshihtoowaat mahkisinan.